Topa kammal maw, keima ma kong sim tu. Bible in nong zui pak nop tu maw, Bible taw. John alian 4, ano 24. Bulpi thu bulphu in a, hisia sung ah 24 na, Pathian sia Thaa hi a, taciang Ama Thaa i vangletna taw bek in, Ama a hi bang tatak in ki bia thei hi, ci hi. Thungen ni. Topa nangma Thaa na hi a, koma tu nong piak nangma Thaa taw in, nangma kong bia tu, Topa nangma deina, nangma i santhei biakpiakna taw kong biakpiak thei natu in Topa nangma thuman thutak a hi Topa Jesu tungtawn in, Topa nangma kong biak tu bang in kong biak thei natu in, khat sim i ka nuntakna uh Topa tuni in a kul na za bang in hong paupui ta in a, ka kisap te Topa nangma in keima na tapa tungtawn Topa nong pulak nong son natu dei in, ka Topa Jesu min taw kong ki-ap uh, Pa Pathian awng. Amen. Okay, to ni. Tua le tuni, ni dang in a pulpit tung om ngawl, pulpit tung ma ka om in a, Pathian thupha hi maw. In a tuni biakpiakna nei khawm thei tu in hong pai a kuama theampo, biak Pa Pathian thupha hong pia tahen. Tuni in a Pathian biakpiakna taw kisai in a, i kum nuam a, tuasia sung ah thulu tu in a ka ci sia bang ziam cile, Pathian santhei biakpiakna taw in a, tuni kikup tu in a ka ngaisun hi. Tuasia sung ah biakpiakna ci ciang in a, a kuama tek ki za tek. Biakpiak ci ciang in a, biakna ci lim ciang in mi theampo in a Pathian, supreme being ci ve maw, a sangzaw khat. Pathian nei ngawl te ngawn zong in a thinsung khat, mun khat ah, mihing sang a sangzaw khat om hi ci sia kuama theampo in a thinsung ah, a son bua zong he hi ci. Banghang ziam cile, Pathian in a mihing te hong vawt a, hong vawt na sia, tua Pathian a he tu hong vawt hi ve maw. A he ngawl lai bek ma, pawlkhat sia a he ngawl lai bek ma, thu sang thei ngawl lai bek. A za a sang te sia hampha maw, hampha hi. Tasia ciang biakpiakna ci ciang in a, thuciam lui le thuciam thak mai le le taw thuciam lui sung en leang, hisia biakpiakna a masa pit bel koi sung ki mu thei ziam cile, a kician tak in a ki mu sia, Abila le Kaina. Abila le Kaina i biakpiakna a masa in a, thu masa in a kikup tu ka ngaisun hi. Abel le Cain, Abila le Kaina i ci sia, mi masa Pathian in vawt, Pathian bit phua Adam le Eva i ta te hi. Pathian langpan na pan in a, Pathian in Eden huan pan hawl khia hi kom in, koi sung teang ziam cile, a puasang teang in a, leitung ah amate nuntak tu seam vawl in a om in a, tua bang om laitak in Pathian in a lak thu sia bang ziam cile, Ama taw a kizopna theampo kitat zo hi man in a, Pathian taw a kizop kik thei natu in a, biakpiakna taw keima kung hong pai tavun ci in a, Pathian in sawl. Piancil lai thiangtho sung en leang bang ki mu ziam cile, Pathian in a hi tu dan hong son dildel. Hibang hi leu te ci son dildel. Ahizong Abila in a, ama i nei su sun sung pan ama i khawi tuuno sung pan a limci bel ngo in a, tasia taw in a biakpiakna pia hi ci. Tasia bang ma a u pa zong, Kaina zong in a, ama i nei su sun, ama i ciin sung pan an te maw, te paipui in a, biakpiakna pia hi ci ve. A ni ma in a biakpiakna pia khawm hi ci. Biakpiakna piak khop tak ciang in a, Pathian in Abila biakpiakna sia sang hi ci ve. Banghang ma sang ziam ci ki bua, biakpiakna, tuuno taw biakpiakna sia Pathian in a dei in a lungkim hi ci. Ahizong Kaina biakpiakna sia lungkim ngawl hi ci. Lungkim ngawl na bang, tasia ciang Kaina thin-uk hi ci. Kaina thin-uk hi ciang a Pathian tung lungkim vet ngawl. Pathian tung lungkim vet ngawl hi ciang a Pathian tung ah lungkim ngawl bek domngawl in a Tua ciang teng sia a suapui pa that lum song in lungkim ngawl. Banghang ka suapui pa letkhan te kei a banghang hong letkhan ngawl ni, banghang ka suapui pa biakpiakna sang a, ma te kei biakpiakna bang sang ngawl, hong sang ngawl ni ziam ci a, Pathian tung ah son ta ci. Pathian na, na suapui pa hibang le ni po tan ci. Tu laitak in na mai lim nuai ah ki ki. Tuuno sia kai nge te biakpiakna ke po le te sa ki hi. Ci hi le maw. Pathian na son kik lai le. Na suapui pa biakpiakna dan ma pia, biakpiakna pia po tan. Tua sia le na biakpiakna hong sang ngawl na ko om ma tu hi. Banghang thin-uk ni ziam ci. Ahi a, Kaina sia tua sia tua tol ma tuan ngawl. Pathian thu ni tuan ngawl le ciang pai sia na a suapui pa that lum bi ke. That lum a ciang a, leitung ah ki thalupna a piang masa belbel hong suak. Banghang ziam ci le, Pathian in a san thei biakpiakna om, ahihang phamawna ki mu thei. Tuni in, mi theampo in biakpiakna pia mana hi, leitung theampo, Christian theampo biakpiakna pia mana. Amate ngaisutna taw biakpiakna pia mana hi. Ahihang in, Pathian san thei biakpiakna sia kuama in, mi theampo in, ki tel zo ngawl hi. Ahi a tel po ha, mi kiu kiu sia. Pathian deisia om, ci sia tuni in po ka le hi. Pathian dei sia bangbang dan hi tu ziam ci sia kikum tu tau tu hi. Tua sia suak en hi leang sia, Pathian dei tatong sia bang ziam ci le. Banghang in, tuuno ci ki buana, biakpiakna banghang dei sia ziam. Ci sia dokna i thin sung om sa tu hi. Banghang hi peuma tu, i thin sung tu laitak i dong. Banghang in, biakpiakna, Abel biakpiakna banghang dei ziam? Nam mat kha ani na pai to tu. Biakpiakna ci sia en to hi leang, tu bang, lawki sung zong khang ngei om tu. I nu i pa lawki zong hi ngei om tu. Lawki sung bang zong, biakpiakna ci sia. Biakpiakna kha po vawt te, ak ci po sam tang hi maw, ui ngo maw. Ahi bale, keal ngo maw, khui ngo maw. Tua bang khat taw biakpiakna ki vawt hi. Doai thoi ki ci maw. Banghang in, doai bia te ngawn tung na, hibang dan na ngaisun ci maw. Ci sia koi sung pan pai hiam ci le, Lai Thiangtho sung en kik leang, Lai Thiangtho sung pan ma sung. Pawlkhat in ngaisun na, sung ah biakpiakna a pia tha thoi. Ahihang, Pathian kammal sung en kik leang sia, Pathian in san thei biakpiakna sia bangma kung hi ziam ci le, thiampi na ko. Nidang in, Thuciam Lui sung en leang sia, biakpiakna pia pia to. Thiampi te tungtawn in biakpiakna pia te, Israel minam te in. Banghang biakpiakna pia ziam ci le. Amate mawna ama i thina tu a, biakpiakna pia ziam. Banghang in biakpiakna pia ziam ci le, mi sim in tuuno khat khat te, kum khat la khatvei paipui. Paipui sia na. Tua tuuno sia tua ama maw a khialna theampo sia suan hi. Suan a ciang in thiampi te in tua ci a thalup ciang, thiampi te in Pathian tung ah. Hi sia pa, hi sia nu i mawna maisak in ci ngetsak hi maw. Ngetsak sia ciang in, mawmaina, mawmaina, Pathian in tua sia sa ti. Banghang thi ki bua, bua ba tel ziam. Banghang thi ki bua ba tel la, mawmaisakna ngah thei ziam maw. Tua Thuciam Lui sung en to leang sia, thu bai sung suak dong, tua sia ki zang to maw. Ahihang kum sim in, mi sim in, amate luangin, biakpiakna, a thi tu, a ya tu, tuuno maw, khui no maw, keal no maw, khat sa sang. I thi a ki bua ciang in, mawna, mawmaina, ma ti ke. Ahihang tua sia mi theampo in hi tawn ngawn, hi maw. Mi theampo hi tawn ngawn maw. Amate khialna hong tam vaveal, a mawna hong tam vaveal, a vawt khial hong tam vaveal. Tua sia ciang Pathian i thin-ukna sia lian vaveal, hi maw. Thin-ukna lian vaveal. Mihing te i khialna tam lei zo hi ciang in, bangbang in mai thei tu ziam ci, lampi dang om nawn ngawl hi ciang in, Topa Jesus sia, leitung mi theampo te mawna te theampo, a khialna theampo a pua tu, ei tang a thi tu, Pathian in eite atu hong sawlsak hi. Tua sia komin a, Ama hong sua vei ngawn in hong thina komin a, a thisan luan na man in, khatvei thina taw, eite theampo i khialna, i mawna, luan su mawna, i zong i khialna theampo, nisim i khialna, zeni, tuni nitak dong i khialna theampo teng sia maina taw. Ama in a khatvei thi na taw hong zosak hi. Amen. Amen. Tua sia man in a Pathian mai ah, i kicin ngawl na theampo sia Jesu hang in a hong kicingsak hi. Amen. Amen. Jesu hang in a hong kicingsak hi man in a bang e law maw phiat hi a, phiat na taw i kidim tia phiat hi zong in a, tasia in a mawmaina, Pathian in a mawmaina, phiat mang to tu sia ve. Thutang a suaksak mi ni hi ci hong tepte. Tu ni in a thutang a suaksak ni hi ci in a, nang le kei hong ciamte man in a, Pathian mai ah mawna hi na, na khial tha na theampo sia, nisim hong maisak ve, i mawna hong pai thiang tu. Pathian kung i tun ma dong tu hong maisak pai. Amen. I kicin na theampo hong cingsak hi, ci sia om ta hi. Tua sia sua en kik ton. A ni na Abraham. Abraham sia bang hang in a Pathian lawmpa hi thei? Khatvei po khat in a a ta pia hang hi ci ve maw. Ahihang en kik leang sia ama in a pia. Pathian in na ta taw biakpiakna hong pe tan ci ve maw. A ngen tak ciang in a, po khat in a biakpiakna tau tung ah a ta a piak man in a, Pathian in a lawmpa ci, ci hi zong in a, ama upna sia, upna pa ci in tepte sak hi ci in a son hi. Ahizong Laithiangtho sung en kik leang bang hong ci le, a inn pan mama a tapa taw biakpiakna pe tu a khensatna sia mama hi zo hi ci le. Amen. Khatvei tu, a kimu a piang ciang in a, ei in a tua sia hang hi, i ci a piang. Ahihang tu ni in a na upna sia en. I thinsung i khensatna hang in a, Pathian in a ta hong suaksak hi. Amen. I khensatna hi. A kimu om lai. Tua ciang hi biak lai ciang tu, a kimu ngawl lai sia hi lo hi ci in up ngam na hi ci. Amen. Israel te thu pa son ciang in a, Pathian in a Abraham upna sia, upna pa ci a a tepte thei na sia, bang hang ziam ci le, a thinsung taw a khensat ni a kipan sia, Pathian in a ciamte zo hi. Tasia mihing te mu thei na tu in a, hong laksak to hi ve a, tu ni in a, i khensat ngam lai na theampo piangsak hi. I up ngam lai na theampo piangsak hi. Pathian in a leitung vantung a bitphua lai in a, kam khat a son neu taw piang. Tu ni in a ama in a leitung vantung bitphua tong ci in a khensat man in a a pau khia hi. Amen. Tu ni in a a piang ngawl lai thu khat sia hi tu hi ci in a, i thinsung pan um a, i khensatna man in a, i son khiat na le, vang nei na, mi theampo in a Pathian vangletna mu thei hi. Tua ahikom tu ni in a, biakpiakna ci sia na thinsung pan a na khensatna. En ton, hi a masa in a biakpiakna ahizong in, Abraham i biakpiakna ahizong in, Thuciam Lui sung biakpiakna en hi leang, mi theampo i kisik in a, Pathian kung zuan a, a mawna theampo sut in a, a mawna taw Pathian kung a zotna sia biakpiakna hi na. Khatvei sia biakpiakna worship taw kisai in a sang ka hil. Worship taw kisai hil tak ciang in a bang mu khia khi ziam ci le, mihing tampi tak te in a, mihing tampi tak worship ci ciang, biakpiakna pia ci ciang in a, eima theampo entertainment vawt tak nuam tu dan ngaisun thei. Eima theampo nuamsa ba nuam tu. La sa ba nuam sin, kua in a mai ah la sa thiam ziam? Ei ba kua hong en lo ziam? Ei ba bangbang in a lawp hoi ba nuam tu ziam ci in a ngaisun thei. Ahihang biakpiakna i ci sia bang ziam ci le, biakpiakna ci sia bang ziam ci le, Pathian thinsung, Pathian a lungdamsak tu hi. Ei khat le khat a thin nop kipiak na, concert bang nuam phong om tu. Tua sia a hoi ngawl ci nuam ngawl hi, tua sia ama sang fit bel ngawl. Pathian thinsung, Pathian i santhei biakpiakna i pe takpi ziam, bangbang in a Pathian santhei biakpiakna takpi ziam ci in tua te kikum ton lai te. Thu ziam tawm sung i kikum ton te. En hi leang sia, mi tampi tak tu hun ciang in a bangbang ziam ci le, a nuam mun a om na mun ah kizuan hi maw. Nuam mun a om a, la sa lawp huai mun a om na kizuan a. Kizuan mun a om in a nuam kisa ciat hi maw. Nuam kisa ciat, tua te khial ci ngawl. Ahizong in a, a bang tu bek ziam ci le, Pathian in a i biakpiakna hong sang takpi, Pathian i lungdamsak takpi. Tasia tu bek ma. Pathian i lungdamsak takpi na tu in a, biakpiakna, thuman thutak biakpiakna sia, Samaritan numei nu le Topa Jesu i kikupna thu ziam tawm en ton tu hi. Samaritan numei nu ci sia sia, Samaritan i ci ciang in a, Samaritan minam te sia bangbang minam ziam ci le, Akadia minam te hi. Judah minam te le minam a kiteang te a hi, tua te sia Samaritan ki nai na. Amate Pathian ma bia a hi napi in a, Jew minam a hi ngawl a hi man in a, amate sia sia mi thiang ngawl ci in a ki ngaisun man in a, mi kicing zo ngawl, mi a sit a hi ngawl ci in a ki ngaisun. A hi zong in a Pathian ma bia uh. Tasia en leang, John lian 4 sung ah a ve pi en leang bang ki mu thei ziam ci le, Topa Jesu sia a nungzui te taw hong pai in a, koisung a thet laitak a piang thu ziam ci le, Sikhar ci in a khua a thet laitak in a, a piang thu a hi. Tasia laitak in a, Topa Jesu sia tawl hi man, zingsang ki pan lam saupi ah pai hi man, a nungzui te taw pai tek hi man, tua mun ah tuikhuk kung, bang tuikhuk ziam ci le, Jakob tuikhuk kung hi. Jakob tuikhuk kung ah tawlnga om in a, to om laitak in a, a nungzui te sia khuasung pai in a, neak tu lei laitak hi. Tasia laitak in a Samaritan numei nu sia sia tui toai tu pai. A hun lian sia nai ni ki pai tu hi ci maw. Tui toai tu pai in a, tui toai tu pai laitak in a, hong pai ciang in a, Jesu, Jew minam khat to hi, Jew khat mu hi ciang in a, bang, Jew te ngawl ziam? Jew te ngawl ziam, te bang zong hi tang wa si? Bang hang ama to hi tang wa si? Samaritan numei nu sia sia ma ngawl i om laitak, mawnei khat hi ciang a. Ngawl i om laitak, tui toai pai ngam maw le. Pai ngam maw le ciang, mi kam laitak pai. Wa pai sia na, pai wa kien ni dia, maw, pai wa kien ni dia. Pai in a a thet ciang, tua sung ah thet ciang in a, Jew mi khat to a hi ciang in a, hisia bangbang hi tam maw. Amate sia Samaritan mite sia sia, mi nin ci in a, a ki ngaisun in a, a nai ah ni a pai ngawl hi maw. Ahihang Topa Jesu in bang ci ziam ci le, "Tui, ka dawn tu tui hong pia tan," ci hi ci le maw. "Ka dawn tu tui pia tan," ci hi ci. "Banghang in a, Jew khat in a banghang in a tui hong ngen ni ziam? Jew minam te le Samaritan te, tui hai zang khawm hi ngawl hi. Tui hai khat sung dawn khawm hi ngawl hi," ci sia ama chin sung ngawl hi maw. Ahihang Topa Jesu in bang, a kal sia bang ziam ci le, "Tui kong pia ma in," ci hi ci le. "Tui kong pia ma in a," ci maw. "Na pasal teng." Tui pia tu, tui dawn tu sia a pia ciang in a, Topa Jesu dawn ci dong maw. Ahihang tui kong pia kik tu ci ciam hi, kamciam hi. Topa Jesu kiat pia lekik lo maw. "Tui kong pia ma in a," ci hi ci maw, "tui kong pia ma. Kong piak tu tui sia sia dawn le te, bangma hun in a dangtak kik ngei nawn ngawl," ci hi ci. Ahihang ci hi ci, "Ahihang tui sia kong pia ma," ci, "na pasal nga teng paipui tan," ci hi ci. "Na pasal nga teng paipui tan," ci hi ci. A ci ciang, "Bang hu, kei pasal nei ngawl bo," ci le maw. "Pasal, kei bang pasal nei peu ngawl bo," ci le, "Man hi," ci le. Topa Jesu, "Man hi. Ahihang tu laitak na pasal na, na pasal tak hi ngawl," ci maw. "Na pasal tak ngawl." Tasia ciang, ama i a khit pia theampo, ama i hina theampo mu lian, hong mu pai, a kua be mai ci ngaisun le, prophet khat ni, a hi bale, oi so son, Messiah ni, a ci le, Messiah ni, kei ka hi le theampo mu thong ta de, a ci ciang, "Hi khi hi, na son bangma in a, Messiah ka hi hi," ci maw. "Messiah ka hi hi," ci. Tuni in a en kik le hi mun ah, i zak dan tom ci tom pa tom, maw. Tom ci tom pa bang ki mu thei ziam ci le, Topa Jesu in bang ci ziam ci le, "Na mawna hong pulak in," ci le maw. "Na mawna kisik in." A kisik chin so, a tang tang chin so. A mawna ciang po, "O, kei mawnei pa hi, mawnei nu hi," ci in a, a kisik popo sia, Topa Jesu a santhei biak piakna hi. Amen. Kisikna taw pai in a Pathian kung zuan in a, biakinn pai ciang zong in a, biak piakna khat po pai ciang in a, "O, kei mawnei pa hi, mawnei nu hi," ci in a Pathian kung zuan in a, i paina sia Pathian santhei biak piakna hi. Amen. I kicin ngawlna sia ma taw, Pathian kung zuan a, biakinn pai a, i paina, i zotna sia, Pathian santhei biak piakna hi. La sa i ci ngawl mama man. Worship ngawl mama man. A hibale, porting ngawl mama hi man. A hibale, cin nopna, biakinn ah mu ke i hi man, hi ngawl zaw. Mawnei hi napi ma, kicing ngawl hi napi ma, Topa Pathian kung zuan in a, kei mawnei nu hi, mawnei pa, kicinna nei bong, ka mawna te maisak tan ci a, Pathian kung zuan in a, i kicin ngawlna te, i khialna te theampo ma taw zuan in a, Pathian kung i zotna sia, Pathian santhei biak piakna hi zaw hi. Pathian santhei biak piakna ci ciang, tua sia ciang in a, i zat lai zong ki ta. Tua ciang in a, ni in a thu son ni in a, om lai tak in a, nungzui teng teng te, Topa Jesu le Samaria numei nu taw thu sonna mu ciang lamdang sa mama hi ci ve maw. Nungzui te in a, a Topa hi ciang a, bangma dong tuan ngawl. Samaritan numei nu le bangma dong tuan ngawl. Tua bang om hi ci ve maw. A hi le bang thu piang ziam? Tasia pan en ton. Bang thu piang ziam ci le, sia ciang a Samaritan numei nu in a, Topa Jesu in a tua sia ciang tui pia ve maw. Tui pia. Thu teng a son to ciang a, a kisiksak lo ciang a, Topa Jesu in nuntakna tui dawn sak ciang, Ama piak tui sia lo dawn pia ciang in a, Pathian in a tasia pan kipan a nuntakna tui luang sak hi. Amen. A nuntakna tui Samaritan numei tung tawn pan in a luang pai zia sak hi. Amen. Tuni nang in a kisikna taw na zot ciang, Pathian kung na zot ciang, Pathian santhei biak piakna hi man in a, tasia pan kipan Topa Jesu hong piak nuntakna tui nang sung kei sung luang khia tu hi. Amen. Samaritan numei nu zong sia, sia pan kipan ciang, a tui dawn dawn leang ciang in a, a hai nusia leang te, Sikar khua sung ah va tai ciang in a, Sikar khua sung a om mihing khua te kung va son ni. Va son ni te in a, ka mawna hong pualak pa om hi ci. Lungdam hoi thu hi ve maw le maw. Ama son thu sia sia. A mawna teng hong pualak, ka mawna theampo, ka mawna bang lian hong son thei pa sia om hi, no hong en tavun ci hong hi le, hong en tavun ci hong hi le maw. A lungdam, ama lungdamna le thu in a lungdamna thu kici wa. Gospel ci hi ta. A hang in a bang ci ci a ziam maw? Tasia sia nuntakna tui maw ve. Nuntakna tui luang ci ciang in a, ka mawna, ka kicin ngawlna theampo, mi maw pa, mi maw nu ka hina sia sia hong mu hi teng a, Messiah kici ze maw khat, ci maw. Messiah kici prophet, Pathian mi khat, hong en ka po un ci. Hong en ka po un, pai tavun ci. Hong pai tavun ci son son khia. Bangma maizum nawn ngawl, a maizum khin khin. Neu mama kisa, mawnei mama kisa sia, tua kipan suakta leng. Amen. Suakta leng ciang a sung pan nuntakna tui luang pai zia ni lo. Nuntak tui luang pai zia ni ciang tua sia, tua khua te sung khat son son ciang ama kiang tai ngeingai, hong pai ngeingai ciang in a, Jesu mu mi ciang, a hi ciang hong pai te in a, tai ngeingai ciang, bang bang ci hong, Messiah en ciang hong pai, pai na pau bui, na pau bui, en nuam ci, en nuam ci. A hi ciang hong tai ngei, khua sung hong pai ngeingai ciang, Samaritan tam tatak piangthak ci maw, tua sia tung tawn. Ama tung pan nuntakna tui luang hi ciang, midang te dawnna tua nuntakna tuikhuk a, Jacob tuikhuk hi ci ci le lu ma taw, Jacob tuikhuk hi ci ci le, hong pai a nawn a tua sia ciang in a, ama thu son hi ka sa, ama sonna ngai te pai te um hi ka sa ta te in a, nang i sonna hang bek bo, koma pai ciang in a koma ku tak a mu te um ka hi uh ma na ci leleau ma. Amate zong in a leh son kan leleau ma. Amate ku tak a mu, um ka hi ciang in a midang tung son sawn leleau hi ci. Tasia sia Pathian santhei biak piakna hi a. Tua Pathian santhei biak piakna nei ta ciang, nang le kei sung pan in a, tua nuntak tui phul pai zia tu, kang ngei ngawl pi zia tu. En ki lai ah bang kimu thei ziam ci le, bang teng kimu thei tu ziam ci le, tua Thuciam Lai Thak ah, en ta, i zat lan tong, zit ki tong ma. Ki le ki, i zat lan tong, ki le ki lang. Bang ziam ci le, tua sia sung ah Topa Jesus le Samaritan numei nu thu a son khop laitak, a son ciang bang ziam ci le, Jew sia pa ciang bek ma Jew, no Judah te ciang bek. Topa Jesus ma, no Judah te sia biakpiakna na piak ciang Jerusalem ma biakpiakna na pia thei uh hi, ci. Ahihang ko ka pu ka pa te hi le hi mual tung ah ka bia uh hi, ci. Ka bia uh hi, ci. Hi mual tung ah bia hi, ci. Tua sia te Topa Jesus in, Jerusalem ma biak ahizong, hi mual tung biak ahizong, tua te theampo om nawn ngawl tu a, ci. Thuman thutak le thaa taw na biak tu hun hong theng hi, ci. Hong theng le hi, ci. Ama pumtak a hi lam son a le maw. Thuman thutak ci ciang Ama son nuam a. Thaa a ci ciang Pathian Thaa son nuam hi. Tu ni Pathian in thuman, Pathian sia Thaa hi, ci na in tai sin. Pathian sia Thaa a hihi. Ama bia te in thaa le thuman thutak taw a biak tu hun hong theng hi, ci le, tu mama in theng, na mai ah om ci le, Topa na mai ah om. Tu ni in thaa, Pathian Thaa ci ciang in, bangbang na tong phat i Lai Thiangtho bu ki le sa ki leo tu maw. I khui zit ki leo tu, i khui zit ki leo na, Thuciam Lui sung ah, Piancil Lai Thiangtho sung zit ki leo la, bang ki mu thei ziam ci le, Pathian in mihing hong pian ci le, nuntakna thaa pia hi ci le, hi mihing sung ah nuntakna thaa, Pathian thaa a hihi. Tua Lai Thiangtho sung ki mu thei. Pathian in nang le kei sung ah Ama thaa koi hi man in, tua thaa taw i biak ciang bek ma ci le maw. Tua thaa taw i biak ciang bek ma. Tua thaa taw biakpiak ciang ci na, thaa ve ngaisun na, emotion po, i lawpna po, i ba le, i chuan thiamna po ma, la sak thiamna te hi zong bang zang ngawl tu hi ngawl hi maw. Ahihang tua sia taw ki masang ngawl a, i thaa taw biakpiakna bia tu, Pathian dei biakpiakna a hihi. I thaa ci ciang, i thaa taw, i thaa hong lungdam, hong dam ci. No na experience ngei ziam maw? I thaa hong lawp mama, hong mei be. I thaa sia lawp mama le bang, i pumpi khong, i ci khong dam ke, i ci khong dam, i nasep khong mo ke. Tua bang hi. Ka ve i thaa sing ngit ni mo le ciang a, i lu yang khong yang bangma na mama ma, lawpna mama ma la, tua bang hi ung dong hi. Ahihang Pathian santhei biakpiakna sia sia tua thaa taw ci ciang bek maw. Tua ciang Topa Jesus in vanngit pua ngim te awng a ci sia tua sia hi maw. Na thau ngit mama in, na vai hau mama in, na tawl mama bo. A bang ta tuam na na thau nga ci ba, hong hencip a hi le sia. Tua sia sia Topa Jesus in hong sam ngei ngei hi maw. Ka kung pai tavun ci, ka kung pai tavun. Vanngit pua ngim theampo awng, ka kung pai tavun, ci. Tua le theampo kong zaangsak tu, ci. Hakkol zaang hi ci maw. Keima kung hong suan ko dang ci le, noma ko dai po ling mong heo ci. Noma ko dai na po na om le ngim le tu no hi ci maw. Ka ve sia eima le eima ki hencip. Eima eima hencip. I thaa suakta sak ven maw. Ei i thaa sia mi hencip ci, i ci le sa hencip hi ci na, i thaa suakta ngawl, i thaa suakta ngawl hi ci na, tua sia hun ma sia Pathian i zot tu hun hi. Amen. Amen. Tua sia hun laitak ma sia Pathian zot tu. Topa Jesus in vanngit pua ngim te hong pai tavun a ci sia tua sia hun hi. I lawp ciang bek na hi ze maw. I kicin ngawl laitak, khial laitak, maw i kisak laitak, i thaa suakta ngawl laitak mama in Pathian kung zuan in, i mawna te tong pa na, i mawna te mawmaina pia tan, kei khial khi hi, ka thaa om ngawl hi, thaa pia tan, ci na Pathian kung zot na sia sia Pathian santhei biakpiakna hi. Tu ni in i nuntakna tua bang hun zong hong om ba ze maw, hong theng mai. Upna ci sia, ka ve sia bang ziam ci le hong ha sia na, van van de ta de pe taw i upna maw. De ka ve le upna sia, de tung tung du de ta pia maw, upna bo hi maw. Um na bo hi maw, a ha um maw, a tha kiam maw. Ahizong in a, Pathian thuman thutak taw biakpiakna ci sia, tabang i hat laitak, i thaneam laitak ma in a Pathian kung zuan in a, biakpiakna piak sia. Kei kicing bong. Pathian no ngong sa ko ta. Pathian hoina te mitsuan, Pathian i hina te, Pathian hisak thei na te ma mitsuan, i kalsuan tak ciang, tua sia Pathian santhei biakpiakna hi ci sia tu ni in a, a thak in a phawk tu le hi. Tua ahi man tu ni in a i son tu te en in a, hi ci en kik le tu ni Pathian santhei biakpiakna ci sia in a, Pathian i zot ciang, Pathian Thaa ahi man in a, i thaa taw i zot, i mawna, i khialna pi ma taw i zot, i kicin ngawlna theampo ma taw zuan in a, Pathian sia biak tu kilawm Pathian, Ama sia a lianbel Pathian, Ama pathian theampo te tung Pathian a lianbel Pathian hi na sia tu ni in a Ama i sa khai sa, Ama lungkim, Ama i santhei biakpiakna lampi taw i biakpiak tak ciang thupha theampo. Amen. Mate Laithiangtho sung, Pathian ngam le Ama dikna zong sa in ci. Tua a ngam le a dikna ci, bangbang zong hi le, i zon dan tu ta in ta ci Pathian santhei biakpiakna taw zong hi bo le, a ngam sia mu tu, a ngam sia mu thei. Moses in a Kanaan ngam sia, ngam le tabang in a ngal mu bek in a om po kham hi. Ngal mu bek in a, Kanaan ngam nuam la tua la lo mai ci in a, om bek in a, tua teng taw lungkim in a, a hun man po kham. Ahizong in a tua Kanaan ngam a nopna sia, pai pak leang a, Joshua bang pai pak leang, pai pak leang, tua Kanaan ngam nuam a ciang Pathian in i kamciam theampo ei ma nopsakna, nopsak pui, nuntak pui tu sia thupi mama hi. Tu ni in a Pathian biakpiakna ci zong sia, O, Pathian sia hoi lo hi ci in a, hibang van sia zong a sia hi ngawl maw. Ahizong a thupi zaw sia bang ziam ci le, ni siu mi na kiphatsak li lu na taw Pathian kung zot sia Pathian in a sang thei ma ngawl tu hi. Maw, Pathian kung ah i zot ciang in a, khial ing, maw ing, i cin ngawlna teng taw kiniamkhiak, Pathian kung zuan, biakpiakna piak sia Pathian santhei biakpiakna hi hi. Tua sia ma in a, ei ma hoi, ei ma nei, ei ma minthang in ci taw, ei ma hi thei na hi, Sizang minam, minam lian hi ci in a, santhei ma le, Pathian santhei ma ziam ci le, O, kicing bong, khial pa hing, mimaw pa hing, a kicing ngawl pa hing, kei kicinna om bo, ahizong in kicin theampo pia thei Topa kung ma hong zuan ing ci in a Pathian kung ah i zot a, biakpiakna piak sia, i hun i nga ngawl pong ni ma, i an bo mui ma, i tui bo mui ma, Topa sia Ama ma liansak, i kipiak kik sia Pathian santhei biakpiakna hi. Tua ahi man in a, kua mate, hibang in a Pathian Thaa hi, Pathian ei ma thaa taw biak thei, i thaa, thinsung tawntak taw biak thei, thuman thutak a hi Pathian sia i biak tak ciang, Ama santhei biakpiakna taw biakpiak cin thei tu in a, ko mate Topa in i thupha tahen. Amen.